En wassarinas mēnsin, sta ast jāu pirzdau trins mēnsins, mes bēimai skīstinusis stwi appis deīktan, stan appis deīktan, beggi stwi en stesmu deīktu bēi trīs bebrun takkisai, kawīdai ni dāi undu tēktwei. Adder teinū as bēi pergūbuns ebdirītun, kāigi undan tenka, be as widāi, kāi undan tenka spārts grazzi. En perōniskai teinū ast kēsms, kaddan undan skīt. Teinū ast zallawas pagaūsenis, be as wiskwēi widāi, kāi undan skīt, be dabber skīt. As ni waīda, mazzi būtwei, beggi teinū ni wārai bēi pilnibi, kāigi bilāi di, en pilnibin undan skīt, undas līgmens. Šin mettan Perkūns perjāja stwen sūdawan dabber pirzdau Pergrubri perēintjai, as mēri, jā, dabber ānkstais, nikāi Pergrubris pergūbuns. Be kāigi as mēri, perēintjai Pergrubri, Patrīmps pagaūnja dēlatwei spārts spārtai. Patrīmps, ka segēi? Patrīmps ast orizontāla strēla. Sta ast ānksdris. Ānksdris. Patrīmps ast ānksdris. Be ānksdris ast orizontāla strēla. Sta ast zemmis wirselis. Sta ast plattibi, pa kawīdan ši enērgija skata. Sta ast orizontāla plattibi na zemmis wirselin. Na zemmis wirselin. Be Patrīmps teinū pagaūwa dēlatwei spārtai. Ka tāns segēi? Tāns erlāngja undan, erlāngja undas līgmenin. Undas līgmenin erlāngja, undan skīt, undan skīt. Kas paggan undan tenka spārtai, beggi skīt. Wat, sta ast appi, sta ast assas appi, be sta ast strēla. O, as bilīwuns teinū strēla, be pagaūwusi timran. Dēiwai ni kwaitēi, kāi as bilīlai ezze stan tēman. Be pagaūwusi wētra, as girdi. Wētra pagaūwusi. Adder appi ast strēla. Appi tenka, be ši appika, sta ast assas appika, assas appi, tenka entikriskai iz dēinans en wakkarans. Iz dēinans en wakkarans. Stawīda strēla, be sta ast orizontāla strēla, beggi lāndza entikriskai orizontālai, be sta ast stawīds ānksdris, stawīds ānksdris. Patrīmps skīt. Nu jāu pagaūwusi wētra, ni wīrst bilīwuns tālis.